Waama diggona beetote hoogeet Kafi Televizhiin yaari dabbechina'ot. Kafi Televizhiin yaarichi goorosh qannita haanena'on yecha giddeton. Haanena'on yaabbe Miheret Maam, yego geddem taane. Shiichona qabne haanena'on giddemone. Awdinne gude waanjet poole kittibaatona Marburg virus biyon wushona neeche gabon woraafe daqqona qodeech kuxinoch ihaatiyo Dawre gudo Tarci katamocha giitem. Xooboch danet woraafe iwe beere wuleno doono Ibrahim Tamam miidiyona gibine gore no kittibaate modero daachicho tunemoch poole biyon waabeet haybon beqqimona maccooch digene yeche shuuno shuunemmo tunono shalligichitone. Beere wulleno daakkona poole kittibaaton beqqimona tiibeet koote qihena'on miidiyona'ona bare qoodeech kuxino wushona ikke nallefoona kittibaaton daamaanon beshachemmoch shuuno qaawihe no itone. Magada Deci 3che 6, 2018 maare naatooch bedda hagiyem awdinne gude poole kittibaate moderona woraafe daqqona 597,731 nallefeena'o kittibaaton daammemmo tunono gettitone. Eb haddoche Kafi guudocha 222,585 nallefeena'och kittibaato shakkiyo hakkeemmo tunono biritone. Xoobocha digene yeche kooron gidditino woraafe macce iwe diqqich haybe qayona wocho imi directorate director no doono Tesfatsihon Terefe. Haanon shakkito no shunayo Kifle Alemne. Dawre guudocha kemakeme gooroch shexikke kuxanona qixon achit shimitte giixe gorena'o toommoch macco bi beshon woraafe game beero arichite. Game beero game shero hajjiyo gattona giit diqqich boshona Dawre guudo Tarci katamoch uucho, Waaki katamoch gutto, bommono Gassi katamoch ikko kicona shimitte giixe gorena'o taate qixon achona shexikke immi qayona boono toommoch shaaddo daammiyo gettete. Eb giixe gorena'och hajjechino yeche iphere toommoch boono beemo gettete. Shaaheenona sheere maach giixe shuunon shaaddi beet gorena'o toommoch koteet shaadde daamo dabbiyemmo tuno bireete. Macco sheeraalli kemaakemon bi gawaataachemmoche bommono sheeraalli giixechinon beqqim kuxoch ariche qanna doyet ibaariyon bi geddemmoch echete. Woraafe game beero kichit qiho bekkiye. Cure Blindness gette taatecho tuniyaan koco 7.5 milione birona shaallem dawiye qiicena'on woraafoch danebeet hospitaalina'och degon immite. Qiicena'o hospitaalina'ocha aafon dawiyoch ogichi gaaco hakkimmo tuno gettete. Cure Blindness projecto batti batti daqqe programe shuune shaaddechino doono Akililu Hayle dawiye qiice imaade shafrocha eb dawiye gattoch bekkebeet irton kettiyoch hakkim mallo danono gettitone. 7.5 milione birona shaallem eb dawiye qiicena'o aafe dawoch imoch. 7.5 milione birona shaallem eb dawiye qiicena'o aafe dawon imoch daakkona miixeet maccena'o katinocha gaacon boono danemmoch deggimmo tunono gettitone. Woraafe beere wuleno doono Ibrahim Tamam bo qodona beero dawiye qiicena'on ceechoch barbare gorena'on tookki shuune beeto tunono gettitone. Eb taatecho tuniyaan koco immit qiice dego hospitaalina'och xurittinon quyet dawiye gaacon imoch heenecho tunono tiijjitone. Qiicena'o woraafoch danebe chirte hospitaalina'och qoodemmo tunon gettichi qaawimommon gaache qanna ubbiyona boono wulittinon kechemmoch shalligichitone getona woraafe taate danemoosho kichitaano bekkiye. Andotta sheqqe haanena'o anno beshemona. Tophiye Qey Masqele Diddaro Bongi gatte koore kexo 2017na 18 baajet nati injon geddite. Injocha diddare maacci game umiyon hakkimi shuune kaatto koto gettete. Nasir Tamam qannaytano dabbimommo giddeemone. Xoobon qoodet kuxino immit qoytoona giddeti riporto bireetoona gaaweto tunon malletechi dabbim shalligono kotitete. Hanachi Kafi guude Qey Masqelo gutte nati riporton woyim senedon gidde bi geta aroche no ciinneti gaawe zirziri hassabena obeetete. Ebi giddeti riporto wotta bireeta giddetone, beeti zoonoch beet maccon gaawe kaattona yaabi beetona maccoch iche beet gaacona, halla goddayetoch iche beet degona, biyetoch iche beet degona gaawe kaaturiyo riporto giddeta ta ciinneto. Riporton ciinnimona illa shuune shuunena'on gaawchi sheqqona getone. Nooch illa maccoch giyem kaattona shuune shuunena'ono shaggit irtena'ono bariyona kotitete getone. Shuunech shuune shaaddechina'ono oogichane ta gelleta beeto giddet riporto illa noon desh beet noon shuuraarikki ina hin maaberon illa kubbiyemmo desh beet maccone getone. Macce iiqqona macco geddi beeti, bi geddi beeti woy kaacci beeti, andi ache bere bi kaacci beetunanem kubbere maabero hammemmo. Ebich diddaaroon qelli daaggechina'on kubbiyona, no beet beetochna no qaxan daggoch beet maccon ibaariyona ubbinona no shuuniyemmoch shuuraarikko geddemmoch riporto gamni kaattona kotetone getone. Ashon bariyaache, shiqqo getaache, xibo getaache, gaannecho girecho getaache, tachin bi ciinni beeto. Ebich woxxaateena'on, gurmaasheena'on kici'i, tamaari'i, salaxxani'i, haakimo adego shaggimmona, haakimo waan hammaaha shiichi'i hinich irdaato immi'i aroye gub yechi haakime kexooch daammiyeete. Ebine, ebichi mooyone timirto iche beeto. Guude Qey Masqele gaatte koore kechi buleno doono Mengistu Mangesh boqodudam ebdi daare shuuraaroon ciinnimona bogettito beeta. Leto lahin hanach giibeeti injo ubbe naayin aochi kice injone bigette beeto, weyi xaqlaalla gubaa'ewo geta ceekke betone, ebe la ooge ceelle masqele woyim Qey Masqele diiddaarooch ooge maaco beshi beeti injone, ebich hini inje xooboch giddet riporton qoppere, gutten natti shuune riporton qoppere, ciinnire kuppe gaona gaawe shuunonon barire, gubbich tatiya bede indinde kaattenaon kotiyemmone getenane biquye beeto, ebi kaattenao tunemmo axaqaalay no guude daqqoona beeti Qey Masqelo amshaho kuppe hammi beetena, amshaho ashich, irteet ashich, shaacet ashich, dihit ashich, xaaoche, xaaoch bikexoche barit ashich, amshaho dego immi beete beeton gawchire qoppe i ciirocha kaatto kotiemmo tunone no quya beeto. Dabbim yixene qeminaoch gawaatem shuunenao daachittinoch mandaachano shuuno qaawihe getona Kafi guude qeejjo shalligichitam. Guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbadi dubbiyenaona kateme qeejjenaoch yaabechino dabbim shuune toommoch mashaamiyon dukketonim. Betelem Mirch daakobetam. Kaf guude inde qeejjech doono Indaashaw Kabbadi toociye mashaamiyon bo dukket gooroch bogettitocha hallona shittona ikkochona shuuno qaawihe itonem. Yixene qeminao daggoch gawaatem toociyenao guttumara shabaate maare natti gawaaton timo tuniyona yaabechinaochi harichiyona ichet wochenaon ikkocha qannito biitinon biritonem. Konjo yibaareo politikona ikonomi gaattenaona maccochi gaachittinon xiishiyoch tunetoich konjo immi shuuno qaawihe itonem. Bilxiginne boochoch xephon tunebe waat gawaatenaon yaabechochi kuphitinona maccechi qoodiyon ebi yaafichoye beshitona kuphiyo qaawummo tuno digenitonem. Dabbim yixene qeminao daggoch gawaatem shuunenao xurittinona daachittinona gawaatona bilxiginne boochon xiishiyo qaawihe itonem. Ebagene daggoch kotti gawaateyani shuunenaon shittiyona gawaatona andire shuunenaon yami ikkotona daakke daachon koberiyo wuttoone itonem. Indi la silxenaoch ichet mooyino minaalbaat beet afetsatsemo gizecho kafitonoti niyaan beetena ciiro bedda habiyaam yeminon hallo gaabihe, derejet gommona shuuno gaabihe, shoochi qaabi mooyinon no ane wotta guud daqqone ceechano bedda mooyinon macco gutti ceecho gaabi tunon bekki beet silxenone no ammeto. Silezih silxene shuuraaro minaalbaat awuddine guudo qebeluna naayina onoch biche yeminone beeto aron ikke bedda gaabet gommona showo bikinde yeminon silxenao beshe yeminon hallo gaabi, gaabo gaabi geto yawane tegbaar daggo giye yeminone ebiren beselexenem no beeto noocho and ibaariyo federaalo ibaarim bi beeto woyamo gichin beeto raafo yamo gichin beeto ibaarim beeto guudo ibaarim beeto dubbiyon no yeminone wodde shuunenao ibaari shuunenao bono tunemmo gin desto gonno yeminone qexito maccon tokki danere, maccon ibaarere inno geta beet hammi beet yaameno shuune toommoch beshim no daacho deyim alla gaadichim no bi tunemmo beeta. Daacho bi lemmochin silxenaon gaabet gommona taatet gommona mashaamina polis becho gaabi. Ebich silxenaon daama bedimminon mulloche mulloch wotte silxenao boono giye minon hallo gaabi boono barbaret gommona bi echachemmoch sekter daggona beet naayotinaba, leshituge daggona beet naayotinaba, katemo beetotinaba, interpraayizotinaba, mulloche mulloch haddereesh nooch gaaccemme mi naayinon no yaabechinaon silxenaon boono daammen boono murcaache minon hallo gaabi. Aro silxenao giire wotta gaabe wiyiyito boono daammemmoch gaabe ariyo daammereesh in geet waati gommomona gaabe shalligoon daammereesh shuune toommoch boono tiyemi tiimon tiijim yaabon yaabimmota. Silxenao min machinono ciinni maddabo gaabi shuunena boona baarena boona minaalbaat gaabi gaabi silxenao min minon iqechinon baddo chaachana silxene merha gibiro baano nomo tone gaata yaw hinetoch ichet gibbenaon towojo bechachemmon bi shalligone. Silezih aroon gaari programo ichina skejulo ichina silxenaon taatet gommona boono daammi minon hallo gaari and aafcho mo poletike silxeno baatone silxeno, kihilot silxeno beddaane. Noochi stratejinao gete beetino layayit uuche idget zerfinao beetete. Uuche idget zerfinaon ame gommona yaabono gaabihena, ame gommona shoochechono gaabihena, ebet teknikaal silxeno beddaane no raamete. Shoochechono shoochechire, arooche tiire, qaawe beet daachon, qaawe beet gibon deebresh, yaw bilxiginne daabon ceecho gaabi. Guudon wotta bare guudon tookki toobiyono gaabiye. Maccochi beemon shaddono gaabiye. Beeti kaattoch hammono gaabiye. Goodoch are gommona silxenon daammo gaabiye. Silxenon daammichish yaw hini yixene gamona iche beeti toociyenao beetete. Natono shuunem shuunenao beetete. Aroon wotta daqdaqhona, ebo mudukke beenom min no beemmone. Ubbe yamona dege'oon echiye qanna industiri dijitalayizeshino, turizimo, kateme uumiye shuuneena'ona bare gawaateena'on kotet kaattoona kociyoo qaawommotonon digenitonem. Doyee kexoo topheecho boono tunemmooch degooch daakkoona boono yaa'oon toocooch mashaamitinon halli biimemon Bongi Bishaw Wolde Yohaannis guttinne daqqe doyee kechi qeyi doyechina'o gettiteete. Doyee kexoo Kafi uumee diiddaaroona iibaayoona doyechina'o daachoon gaawucho hakkim shuuniina'on gawaati biimemo gettete. Taamiraat Hayilich daakkoo beetam. Shawee daqqoona bekkee be waati doyee xurittine eriton biishooch taatoo barbare shaaddeena'on daammi toommooch danehe. Ebi shaaddeena'o daggooche ikko qemi doyoon neechona doyechina'o ubbe gooroon doyee toommooch baach koonjo immemmooch tuniyoo tunemmona ebiyo doyee xurittine eriton kettiyemmone getaa gibenehe. Bishaw Wolde Yohaannis guttinne daqqe doyee kexooch doyoon dabbi beet doyechina'o daggooche no yibbaati doyechi Fireenesh Immir, doyecho Tsinaat Amrootina doyechi Mihrete Tsiyoon Fiqir boono immit qoyitoona qemi doyoo gooroon doyooch baach boono immemmooch bi tuniyoon gettiteete. Dojjechina'o kotee doyoon imoye besheta daachoon diciyo hakkim degeena'on geddi beetina'o boono tunoono malleteeteete. Hiniichi wodde gizo icheta, wodde gizo no beshiyaa beeto tamaroona shemmoona daggooche. Ebiye afe giishecho la qane daggooche ikke kaalloo ye gutte kaalloo no shemmetenane. Shuune shuunoo woddittino beete, kechoochena bare bare gwadenyoona tookki bare kaayo beete. Hini tunemmona tamaro no ame saatoochona astamaro giiji tamarko akkiye no qaawi saatoochi library giya amaa shemmo akkon ebinati, ebi af beetona hachi beeti tamaro ooge barbaritino beete, hini beeto hayiloona gaawetone. Bad beet doyechina'o hin doyee kexooch gimooch malet qemi doyee kexooch gimooch gaawuchi kuppe shuuno boono shiqaawiye amooch getina gaatina ma bad boono begata maxooch bekkee beet gishiishi mooyo boono mulloon gaayoona bare duube xaa'ooch boono amootuna kee bare bare mooyoon yeshoona gonde xaa'ooch boono shich gaacachem xaa'ooch hamokketi hini ichota, heyon la yaa'oono mikono doyo xumono library qechamo bi tunet qoodooch hini boono waagaatina bulle boono amon doyooch baach tuniyoona gaawe daachoon deeboo akkete. Ebich qoodooch maaxo beddo doyechina'o illa bichi dimono no bare moo qaawe yanon doyo baach tunet qoodooch qaawe beeto boono doyooch boono kuppe hona gaawe daacho deebi hini boono giyooch booyo. Qemi doyee kechi dojjechino Wubaalem Giddi bo qoodoona doyechina'ochi daachoon diciyo hakkim mare kaattina'on gaachoona boono qoodee wullittinoon kechi beetina'o boono tunoon biriitone. Illa ebi doyechina'o wotta boono haddoon no ciinnammona 9nne kimeena'o 47 doyechina'o beetete, ubba gennoona anaamina'onon tookki inagatone. 12nne kimeena'on wotta no ciinnammona social scienceona natural scienceona ikkooche tina 43 beddim busheena'o beetete wey doyechina'o beetete. Eboshin daachooch bechooch hallee beet shuuneena'o barbare shitteena'o boonosh icheta shuunee beetete, wonta getteto moon daakke doyo. Qeppeet dojjechina'ona boonosh doyi beet hinnoo beete. Aro besheta wotta Bongi universityche mojjete qina waa'i dojji beet economics dojjecho beete. Ebiyo barbare baqa, ebiye beshe barbare gaawe shuuneena'o shuunee boonosh beeto. Doyechina'o boonoshich mashaamitoona kaacheet dojjechina'ona boono doyemmooch bi tuno doyechina'ochi daachoon diciyooch ooge heenechone itino wotta doyee kechi wullino Fiqre Yesuus Habte Gorgisine. Batti batti illa ebi doyechina'o boono waabe goora ikkino gaawe daachechina'one waato. Ebi gaawe daachechi doyechina'ono illa dojjemmasho gaawe iiqqecho bi dojjee yawoono tuneba bi doyee iiqqoona kupho geta biro ima, bireet dojjechina'one dojji beeto. Ebiye maach wotta ebi doyechina'o gaawe daachecho boono tunemmooch kuchi daggi doyoo gallame hinnoona hammi beeti, hamaache beeti qoppoo goor gooroona doyee kechi daqqoona, guude doyee yaaboono tuneba Kafi diiddaaroona qoppe beetone. Ebich shappe moo amoone beeton goor gooroona qoppa tachaano ammaa beeti hinnoone beeto. Ebiye maach dege doyoon boono daneeman bushaashan beeto. 6 saato beddahana dege doyoo doyeete. Maadde 6 beddahana daakke doyo gata. Ebiye maach wotta xum xumoon 12che xumi 4ch beddahanane korije xoo biyaaf shemme beeto. Ha goor 6 beddaha daakke shuuno shuuneete gata. Kafi ume diddare shune shaddiyech doono Bizuayyehu Girmi diddaro konjo immi bi deggi beet gatteena'oche ikko doyee gattoo tunon malletechi ebi doyee kexooch barbaree degeena'on geddona boono qoode wulli tunon kechi beetina'o tunon gettitone. Kafi ume diddaroona shuune beet shuuneena'on beggimmona Andinetinona dege shuunona maccooch barbare shaahona barbare ume shuunona no shuuna beeti dege shuuneena'o beeteete. Ebinaa ishita wotta doyitoomooch no shuuna beet shuuneena'o beeteete. And natiijitoomon doye shuunon beggimmona ano ba Bishawallo Yohaannis guttine daqqe doye kexooch qeyi doyechina'on no kottitine na'o beeteete. Qeyi doyo lukkatone. Ebinaa ishita ebi aaf archetoomon qeyi doyon beggimmona ebi aaf no guudooch aallone. Gin no kottemmooch barbare kuxona ihaatiyona, indittinona Kafi ume diddarona, Kafi guude qeejona ibariyona ano ba aache doyechina'on, ara guttinoche kaachet doyechina'on getone, dojjooch akkeete. Dojjona ciirooch bedahana beet moyon dego immona qaawiyemmi doyoch qaawi beet qiiceena'on bedahana barbare moyina'on ceecona, naati mulon dojjooch akkeete. Ciirooch wotta daachon beggimmona ubbiyona getone, aaba uuche doyechina'on dojjito none ano ba. Abbe na'o university giiteete, uuche na'o ta rimedalona gubba. Boono giitine na'o beeteete, ceenona aaba uuche na'o giiteete getone. Ebi gaawe moyone geto akkehe, amoyich, batti battichone, ano ba, batti batti ikke moyo kottemmona wodde shappe moyona'o beemo akkeete. Ebinaa ishita ingidi ubbiyona giiteete getone, ebi gaawe shuuraarone geto akkehe. Hadur beggimmona gutte shaahona no kottito. Ikkinochena yixinena'on, yixine kimoche, barbare dubbiyoche, katame qeejoche kaachet aache doyechina'on, yixine kimoche, eboomon kottito none. Daakkona wotta ara guttinoche eboomon aache doyechina'on, daakkona and imballe doyechina'on wo dojja beetine na'o beeteete getone. Ebich ingidi qaawiyemmi doyoch, woy doye shuunooch qaawi beet qiice na'on, qaawi beet moochina'on bedahana. Wotta doye shuunooch ala dojjechina'on kaaco no bedahana iche beet doyo ame kaatona bi icha beddemmo shaahooch doyetino na tuniya no aman. Ingidi qeyi doyechina'o boono tunet qoodooch. Daakkona wotta barbare dego bi qaawa beet qoodooch. Eboomon daakkona barbare shuuneena'on no shuuna beetine na'o beeteete. Ingidi doye shuuno beggimmona hama dabbona gaawe hinnona hammi beete i beeti qoyito ne ta wana beeto. Pooliso shoye ikkittinon gaamichi mooshino toommooch gabinona shuune beet gooro bi tunon Kafi guude poolise yaabo harichitone. Yaabo goore shoye mooshinon beqqimmona goore yaabechinona naayina'och harichon immite. Fitsum Tashomi. Guude diggittinona milishe yaabe wulleno doono Kifle Gaannech poolise saraawito bi giit shuune gattona ibereti mullona kupphittinona bi yaabemmooch shalliga echee beet harichone itone. Poolise naayo ubba shoye diccona ikkittino xiishemmooch bi qoode heeno kechemmocho shalligichitone. Tophphiya gaacoon mucciyooch giibeet shuuraaron taphi wochooch pooliso bi heeno oogeto tunetooch ebich qannito tuno qaawihe itone. Kaf guude mikire kechi inde yaa aaniyeno nooneno genne Aminat Hasan ebi xoobooch daanona, gooro no shoye ashi kishon ciinoche kecha'a bi qellona yeeyona yeetino xiishiyooch shuuraara bi beet gooro tunona haricho ooge gaacechone itone. Ebicho pooliso ikkittine mullona harichon dabbona bi waane quye beet heenon kechemmocho shalligichona haricho ubbe kooceena'ocho iche beeto bi tunona qoodiyech poolise naayina'o ubba boonoshi waane quyemmon ikkittinona boono kechemmooch Kaf guude poolise yaabe inde hajjechino Inspekter Daawit Dessaaleny shoyechi ikonomi diccon tollo tunem shuuraareena'ona diggittinon woriyooch shuune beet kuxina'on qiiccooch eboomono shoye tiqqe diccona transformation shuuraaron quyooch amoy gooroye damba pooliso qanniyemmooch ebi haricho ooge iqqechone itone. Pooliso shoye and kottet ooge projekteena'on tooco shakkiyooch charchiyo gaacecho bi tunona maccona tookki tunona kaamiyemmocho eboomono shiijerooch beshiyooch bi qoodon kechemmocho shalligichitone. Poolise naayo shoyech ikkittinon quyona shoye ceegooch qannitina'o tunemmooch Inspekter Daawit Dessaaleny ceegon gidditone. Goyechona magge umiya jendeena'on xiishe qanna yaabechina'ona qoppechina'ochi kupphittino qaawemmo tuno getteete. Woraafe goye beerona ceekket gooreena'on gutto maarach immite baajiznati uucha jende gawaate qoppona dabbim goore shuune toommooch ihaaton geddite getona woraafe taate dane mooshoche kichitanon Biruktaayit Biraan dabbimmomo giddiyemine. Xoobooch daanet woraafe hille qeejechinona goye beere wulleno doono Maasresha Belach gettitoomon goye gattona bari baare shuuneena'on noyaabona andire inishetiveena'on bobbe umiyona gawaate beeto tunon gettitone. Ebino ikkinne guude bobbe shuuno shuune beet gooro tunon gettit doono Maasreshi katine goorona qaawe goye shuuno kottiyemmo tunetooch shuuneena'on konjona shuunemmo shalligichitone. Goyona magge xugge ume transformeshina'on shuunoyich ebino yaabechina'ona qoppechina'o konjona shuunona kuppiyo qaawihe itone. Beshet gooroch 370,000 hektare yeeyoche 150,000 hektaron baach kico hakketo tunetoyich daachon kuppiyoch dabbim gooroch ihaato gedo qaawihe itone. Haduri qaawe bobbe ume shuunon aabi gooroye baritinona shuune daachon deewoch kuppe shuuno qoyemotuno shalligichitone. Leemat turufate shuunena'o koce xuggena'och goori goorona diccibe baato tuneta'ana qaawet daachoye wodde shuuno echemo tunetoyich shuuno qaawimotuno gattitone. Woraafoch yeeyona yeetinon diccoyich goye ume shuuno gaaweto tunon tiijit doono Maasresh ebiye beshe daachon kobiroch beet irtena'on goori goorona biisho qaawimotuno shalligichitone. Guudena'och beshet uuche agenena'och goore daache toommoch ihaato giite. Woddittinona ikkittinon xiishona showaashena'ochi tatona gaachittinon xiisho qaammutuno malletete. Ogoge doye goore gattona diversity and inclusion immi yaabe qaarona doyechi ihaato geddite. Antene Fiqaadich daakko beete. Woddittinona ikkittinon xiishona showaashena'ochi tatona gaachittinon xiisho qaammutuno malletete. Ogoge doye umiye gatte ministeere de'eteno ooget doono Koora Xushun xoobocha bo biritommon ogoge doye gatto woddittinona ikkittinon xiishiyoch huneebe daanehe itone. Woddittinona ubbin kicito tunon xiishona ebi gattoch beet mallena'on tatona gaachittinon xiishiyoch huneebeeto beetonata quyebeetommon beshon shuuno qaammo tunono ministeere de'eteno gattone. Ubbin kicitona woddittino shallige moosho tunon malletet doono Koora Xushine. Gawaaton xiishona gaamicho shuunena'on kuphi dabbiyo qaammo tunono digenitone. Ogoge doyoch daachon konjit doye imona woddittinona ubbin tiqqeto tuniyoch konjit doye biriyon Addis Abebi Yuniversiti ubbin tiqqet doye kuchi dojjechinona phirech Professor Alemayehu Takla Maariyam gidditone. Ogoge doyoch woddittinona ubbin tiqqetona daache toommoch konjit doye immi xurittinon quyoch doyo ooge heenecho tunono profesereno gattone. Doye biriyoch qoodet ogoge doye goore yaabechina'ona qoppechina'o boono qoodona boono daanet ariyona qihon gamnona gawaatoch daakkona daakke iiqqo boonoch hallito tunono malletetete. Dojjechina'ona doyechina'ochi umiye deske wulleno doono Beyyene Tazerribo qoodona abkuppe gawaate xaphona shabattona iibbon qannayona digene yechiyona ariye shaddiye xoobo giyemmo tunono biritone. Elektirike giidona xeppe umiye toommoch shaggibeet gaayona duube shuuraron wushoch ubbiyona iibaariyo qaawihe gettete. Barbare kitametocha elektirikona xeppe umiye toommoch miixo gabrona shaggibeemon Tophi elektirike gaace kominikeeshine shuune shaaddechino doono Anuwaar Abraar biritone. Faana Miidiye Korpooretoche danetanon Beetelem Mir dabbimmo giddemine. Toophiya elektirike gaace komishine shuune gawaatesh doono Anuwaar Abraar biritocha beshet awudde aginena'och elektirike xephe umiye toommoch 107 miixo shagon mallatechi eboshiche ashirena'o toommoch ukkeya oko ciyona moosho nalle shaadde toommoch tunemmona echena'ota boshe toommoch danehete itone. Beshonota elektirike giido, transformero, elektirike beshiye keebile gaayo, ebomuno kaamelo elektirike poole toommoch dihona shaggibeet xephe umiye miixeyo gaminona bekkebeeto tunon biritone. Heece natoch elektirike xephe umiye toommoch shaggit gaayo miixona elektirike giide gaayo 143.9 miliyoonowe damba tunem birewe miixo shakkiito tunon doono Anuwaari Faana Dijitaaloch biritone. Xephe umiye toommoch shaggibeet miixo qellashona gooroye beshe showe ikkonomi toommoch kepho shakkibeeto tunon malletetone. Dabbimoch xephe umiye quye shuunon kuphiyoyich ibercinni kuxina'ona bare qoodiyech kuxina'ona tookki gogoona shuuneemmone itone. Elektirike giidona xephe umiye toommoch shaggibeet gaayona miixon wushoyich ubbe kuxo bi qoode henon kechemmoch ceegon beshitone. Ogeet no ade dabbechinoot, gooroch no qanneet haaninoot shi dabbitino shaahete. Haanino yaababe Mihiret Mam yego geddetechis no ade qannenon tookki. Gallame gooro.